Pülü kuche chapano la rüzhü küta yo hi, Vetho Nienu Phek area pülano second round do. Pükhrüka Khuphe Chepa Tümüzho sü la rüzhü küta yo hi, Vetazo Veswüh Chozuba area pülano third round do. Wite mero, lo pro ikisi se poi de le. Referee ni do sa si kha küse, kate küralü, Khuphe Chepa kümüre sü küba. Tümüzho sü küba, Vetazo Veswüh Chozuba area vemale. Referee ni do sa si kha küse, kate küna u jüri, Khuphe Chepa Tümüzho sü küba, Vetazo Veswüh Chozuba area vele.